ܬܘܒܬܐ ܒܪܟ ܠܝ ܩܡ ܬܪܥܘܟ، ܛܠܒܐ ܒܘܪܟܬܘܟ، ܝܕܥܢ ܕܚܛܝܐ ܝܘܢ، ܪܫܐ ܡܘܟܦܐ ܝܘܢ ܩܡ ܐܠܗܘܬܘܟ، ܘܟܕ ܠܐ ܝܘܢ ܚܫܝܚܐ ܡܢܕܪܫ ܩܪܬ ܠܝ، ܒܪܘܢܐ ܕܓܘܪܘܬܘܟ ܡܠܝ ܠܝ ܪ̈ܚܡܘܟ، ܕܓܘ ܒܝܬܘܟ ܦܝܫܝ ܪܓܐ ܕܡܪܘܬܘܟ، ܓܘ ܒܝܬܘܟ ܦܝܫܝ ܪܓܐ ܕܡܪܘܬܘܟ. ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܥܕܬܢ ܩܕܝܫܬܐ ܘܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܐܝܟܐ ܕܒܚܝܐ ܝܬܘܢ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܫܦܩܬ ܕܐܠܗܐ ܕܝܠܗ ܗܡܫܐ ܗܘܝܐ ܗܝܪܢܐ ܩܐ ܕܝܢ ܡܪܝܐ، ܐܕܝܘܡ ܙܐ ܒܫܩܠܐ ܝܘܢ ܠܐܗܐ ܦܘܪܣܐ ܩܕ ܡܟܡܠܢ ܐܝ ܫܫܠܬܐ ܕܚܠܩܬܐ ܕܝܘܢ ܒܥܒܕܗ، حلقة ܕܝܘܢ ܒܥܒܕܗ ܒܘܬ ܚܛܝܬܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܗܘ ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ، ܗܘ part ܩܕܡܝܐ، ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܕܗܘܡܙܡ ܠܝ ܒܣܘ، ܒܣ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ. ܓܘ ܣܗܡܐ ܕܬܪܝ ܗܘܡܙܡ ܠܝ ܠܦܘܬ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܚܛܝܬܐ ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ ܫܘܪܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܥܠܡܐ ܪܘܚܢܝܐ ܘܥܠܡܐ ܗܘܠܢܝܐ ܩܪܝ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܕܝܠܗ ܐܡܪܚ، ܝܥܢܝ ܓܘ عالم الروحاني ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ عالم المادي. ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܣܗܡܐ ܬܠܝܬܝܐ ܠܕܐܗܐ ܫܫܠܬܐ ܕܚܠܩܝܬ̈ܐ، ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܡܘܕܝ ܝܢܐ أنواع ܕܚܛܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ ܝܢܐ types of ܚܛܝܬܐ، sins، ܬܗܪ̈ܐ، ܓܢܣ̈ܐ، ܡܨܚ ܩܪܚ ܠܗ ܕܚܛܝܬܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ. ܩܕ ܦܪܡܝܚ، ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܐܚܢܢ ܗܡܫܐ ܟܠܗ ܡܠܘܐܐ ܘܗܡܙܡܝܬ̈ܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܒܢܝ̈ܐ ܥܠ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ ܘܥܠ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܥܠ ܡܠܦܢܘܝܬ̈ܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܕܝܢܐ ܩܝܡܐ ܪܘܚܢܝܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܕܝܢ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܩܕ ܝܕܥܚ ܡܘܕܝ ܝܢܐ أنواع ܕܚܛܝܬܐ ܝܢ ܬܗܪ̈ܐ ܕܚܛܝܬܐ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܒܬ ܓܫܩܚ ܐܠܗ ܝܠܗ، ܐܡܪܚ، 10 ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܡܪܝܐ ܝܗܒܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܢܝ ܝܢܐ ܚܕ ܬܗܪ، ܐܢ ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܢܛܪ ܠܗܘܢ، ܐܢ ܒܪܢܫܐ ܫܡܛ ܠܗܘܢ، ܥܒܪ ܒܪܝܫܗ، ܠܐ ܬܡܡ ܠܗܘܢ، ܒܪܢܫܐ ܒܢܦܠܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܛܝܬܐ. So ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܕܥܪܢ ܡܢܕܪܫ، ܐܦܢ ܐܢܐ ܗܘܡܙܡܢ ܒܣ، ܐܝܢܐ ܒܕܥܪܢ ܟܪܝܘܬܐ ܩܕ ܐܡܪܢ ܡܘܕܝ ܡܪܝܐ ܒܦܩܕܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܣܪܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ. ܐܝܡܢ ܒܐܡܪܚ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܝܢ commandments، ܝܥܢܝ وصايا العشرة، ܝܥܢܝ ܐܢܝ كلمات، ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܚܒܪ̈ܐ ܕܡܪܝܐ ܝܗܒܐ ܠܗ ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܣܪܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ. ܐܢ ܓܫܩܚ ܗܠܒܬ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܐܗܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܓܘ ܬܢܝܢ، ܡܟܠܝܬܐ، ܓܘ ܣܦܪܐ ܕܡܦܩܢܐ، ܝܥܢܝ خروج، ܝܥܢܝ Exodus، ܩܦܠܐܘܢ ܕ20، ܒܬ ܚܙܚ ܠܗܘܢ ܬܡܐ ܐܢܝ ܥܣܪܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܡܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ. ܦܘܩܕܢܐ ܩܕܡܝܐ ܡܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܝܗܘܐ ܐܠܗܘܟ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܠܐ ܗܘܝ ܠܘܟ ܐܠܗ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܫܒܘܩ ܡܢܝ. ܡܪܝܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܒܦܩܕܐ، ܦܘܩܕܢܐ ܩܕܡܝܐ. ܗܘ ܕܬܪܝ، ܠܐ ܥܒܕܬ ܠܘܟ ܟܠ ܨܠܡܐ ܘܟܠ ܕܡܝܬܐ ܒܫܡܝܐ ܡܥܠܠ ܘܒܐܪܥܐ ܡܠܬܚܬ ܘܡܝܐ ܠܬܚܬ ܡܢ ܐܪܥܐ، ܠܐ ܣܓܕܬ ܐܠܗ ܘܠܐ ܦܠܚܬ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܝܘܢ ܝܗܘܐ ܐܠܗܘܟ، ܐܠܗܐ ܛܢܢܐ، ܦܪܥܢܐ ܕܥܘܠܐ ܕܐܒܗ̈ܐ ܥܠ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܘܥܠ ܬܠܬܐ ܘܥܠ ܐܪܒܥܐ ܕܪ̈ܐ ܠܣܢܝܢ̈ܝ. ܘܥܒܕܢܐ ܕܫܦܩܬ ܠܐܠܦ̈ܐ ܠܡܚܒܢ̈ܝ ܘܠܢܛܪ̈ܢܐ ܕܦܘܩܕܢ̈ܝ. ܠܐ ܥܒܕܬ ܠܘܟ ܟܠ ܨܠܡܐ ܘܟܠ ܕܡܝܬܐ. ܐܝܐ ܗܡܙܡܢ ܒܣ ܗܘ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܬ ܐܬܐ ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܛܪܨ ܠܗ ܚܕ ܨܠܡܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܡܢܝ ܡܢܢ ܚܙܝܐ ܝܠܗ؟ ܝܢ ܨܘܪܐ، ܝܢ تمثال، ܝܢ status، statue ܡܟܠܝܬܐ، ܕܚܕ، ܕܡܪܢ، ܝܢ ܕܚܕ ܩܕܝܫܐ. ܡܢܝ ܡܢܢ ܚܙܝܐ ܝܠܗ؟ ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܢ ܠܐ ܝܠܗ ܚܙܝܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܐ ܥܒܕܬ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܬ ܬܪܨܝ، ܐܢ ܝܠܗ ܩܝܡܬܐ ܕܚܕ ܩܕܝܫܐ ܝܢ ܚܕܐ ܩܕܝܫܬܐ ܝܢ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܠܗ ܝܢ ܫܪܟܐ. ܐܠܗܐ ܠܐ ܩܒܠ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܡܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܐ ܥܒܕܬ ܠܘܟ ܨܠܡܐ ܘܟܠ ܕܡܝܬܐ ܒܫܡܝܐ ܡܥܠܠ ܘܐܪܥܐ ܠܬܚܬ، ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܩܪܝܐ ܠܝ. ܗܘ ܦܘܩܕܢܐ ܐܚܪܢܐ ܕܡܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܫܩܠܬ ܠܫܡܐ ܕܝܗܘܐ ܐܠܗܘܟ ܒܕܘܓܠܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܡܡܝܬ ܒܫܡܐ ܕܐܠܗܐ ܒܕܘܓܠܐ. ܡܪܝܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܠܐ ܩܒܠ ܠܗ. ܚܪܬܐ ܐܢܐ ܐܪܒܥܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܕܐܡܝܪܐ ܠܝ، ܐܢܐ ܝܢܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܣܘܪܐ ܒܡܪܝܐ. ܐܢܝ ܕܐܟܝ ܒܪܢܫܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܐܣܘܪܗ، علاقة ܕܝܗ، ܒܠܗ ܘܒܠ ܐܠܗܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܪܝܐ ܐܢܐ ܕܐܪܒܥܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܠܗ ܕܡܚܒܚ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܝܠܗ ܕܣܓܕܚ ܠܗ، ܕܠܐ ܥܒܕܚ ܠܢ ܨܠܡܐ ܘܕܡܝܬܐ، ܘܠܐ ܝܡܚ ܒܫܡܐ ܕܡܪܝܐ ܒܕܘܓܠܐ. ܐܢܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܒܬ ܐܡܪܢ ܠܗܘܢ ܗܕܝܐ، ܐܫܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܢܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ، ܐܢܐ ܝܢܐ ܒܘܬ علاقة ܕܒܪܢܫܐ ܡܢ ܒܪܢܫܐ، ܐܣܘܪܐ ܕܒܪܢܫܐ ܡܢ ܒܪܢܫܐ. ܕܐܟܝ ܓܪܓ ܗܘܐ ܐܣܘܪܐ ܕܒܪܢܫܐ ܚܕ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܦܘܩܕܢܐ ܕܡܪܝܐ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܥܒܘܕ ܐܝܩܪܐ ܠܒܒܘܟ ܘܠܝܡܘܟ، ܩܕ ܚܝܘܟ ܙܝܕܝ ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܪܥܐ. ܐܘܐ ܝܠܗ علاقة، ܝܥܢܝ ܐܣܘܪܐ، ܝܥܢܝ relationship ܒܝܠ ܒܪܢܫܐ ܒܝܠ ܒܪܢܫܐ. ܐܢܝ ܐܪܒܥܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܐܡܝܪܐ ܠܝ، وصايا العشرة، ܐܢܝ ܐܪܒܥܐ وصايا ܡܟܠܝܬܐ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܣܘܪܐ ܒܝܠ ܒܪܢܫܐ ܘܐܠܗܗ. ܗܕܝܐ ܒܬ ܨܠܚ ܠܕܗܘ ܣܗܡܐ ܕܬܪܝ، ܝܠܗ ܒܝܠ ܒܪܢܫܐ ܠܒܪܢܫܐ. ܥܒܘܕ ܐܝܩܪܐ ܠܒܒܘܟ ܘܠܝܡܘܟ. ܠܐ ܩܛܠܬ. ܠܐ ܥܒܕܬ ܓܝܪܘܬܐ ܝܢ ܙܢܝܘܬܐ. ܠܐ ܓܢܒܬ. ܠܐ ܓܘܒܬ ܥܠ ܫܒܒܘܟ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܗܒܬ ܥܠ ܫܒܒܘܟ ܣܗܕܘܬܐ ܕܘܓܠܢܬܐ. ܝܥܢܝ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܬ ܐܡܪ، ܐܢ ܡܚܒܬ ܠܝ، ܐܢ ܐܝܬܠܘܟ ܡܓܕ ܐܝܩܪܐ ܩܐ ܕܝܝ، ܬܐ ܐܕܝܘܡ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܬ ܩܪܢ ܠܗ، ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܡܢܗ، ܐܢܬ ܗܒܠ ܣܗܕܘܬܐ ܕܘܓܠܢܬܐ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܒܬ ܐܙܠܬ ܠمحكمة، ܝܥܢܝ court، ܒܝܬ ܕܝܢܐ، ܬܡܐ ܒܬ ܝܗܒܬ ܚܕܐ ܣܗܕܘܬܐ ܩܡ ܐܠܗܐ ܘܩܡ ܕܗܘ judge ܕܝܠܗ ܬܝܒܐ ܬܡܐ، ܩܡ ܕܗܘ ܕܝܢܐ، ܩܕ ܐܡܪܬ ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܐܢܐ ܒܝܗܒܢ ܣܗܕܘܬܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܦܠܢ ܡܢܕܝ ܘܦܠܢ ܡܢܕܝ. ܟܕ ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܗܘ ܫܘܠܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܣܗܕܘܬܐ ܕܒܘܚܬܢ. ܡܪܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܩܒܠܗ. ܘܚܪܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܗܘ ܦܘܩܕܢܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܫܗܘܬܬ ܠܒܝܬܐ ܕܫܒܒܘܟ، ܠܒܟܬܐ ܕܫܒܒܘܟ، ܠܪܝܓܗ ܘܠܚܕܡܬܗ ܘܠܬܘܪܗ ܘܠܚܡܪܬܗ ܘܠܟܠ ܕܝܠܗ ܠܡܢܕܝ ܕܫܒܒܘܟ. ܐܢܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܐܢܐ ܐܫܬܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܝܢܐ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܣܘܪܐ ܒܝܠ ܒܪܢܫܐ ܠܒܪܢܫܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܐܪܒܥܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܝ ܝܢܐ ܒܝܠ ܐܠܗܐ ܘܒܝܠ ܒܪܢܫܐ. ܒܐܬܝܐ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܥܠ ܕܐܢܝ ܥܣܪܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܘܟܠ ܚܕ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ. ܣܒܒ ܐܦܢ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܠܐ ܩܛܠܬ، ܦܘܩܕܢܐ ܐܡܪܐ ܠܐ ܩܛܠܬ، ܐܘܟܝ، ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܩܛܠ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ، ܐܝܬ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܡܢܝ ܕܟܪܒ ܥܠ ܐܚܘܢܗ ܗܒܣ، ܕܠܐ ܗܝܟ ܓܢܗܐ، ܕܠܐ ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܓܘܢܗܟܪ ܝܠܗ. ܐܕܝܘܡ ܟܡܐ ܡܢܢ ܟܪܒܚ ܚܕ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܟܡܐ ܡܢܢ ܣܢܚ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬ ܐܬܝܐ ܥܕܢܐ ܩܕ ܗܡܙܡܢ ܠܗܘܢ ܩܕ ܠܐ ܚܫܒܚ ܐܚܟܝ ܝܠܗ ܩܛܠܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܩܛܠܢ. ܐܢܐ ܠܐ ܩܛܠܢ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܩܛܠܢ ܠܗ ܒܪܢܫܐ ܓܘ ܬܚܡܢܝܬܝ. ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܕܠܐ ܡܚܒܢ ܠܗ ܓܘ ܬܚܡܢܝܬܝ، ܒܗܘܝܢ ܒܣܢܝܘܗ، ܒܓܪܒܢ ܥܒܕܢ ܒܝܫܬܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܘܒܓܪܒܢ ܡܢܦܠܢ ܠܗ، ܐܝ ܝܠܗ ܩܛܠܐ ܒܚܕ ܐܘܪܚܐ ܝܢ ܐܚܪܬܐ. So ܐܝܐ ܒܫܒܩܢ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܐܠܗ ܩܐ ܕܥܬܝܕ. So ܕܥܪܢ ܩܕ ܐܡܪܢ ܩܕ ܬܗܪܐ ܕܚܛܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܚܛܝ̈ܬܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܐܗܐ. ܐܢܐ ܥܣܪܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܐܢ ܠܐ ܢܛܝܪܐ ܠܝ، ܐܢ ܠܐ ܬܘܡܡܐ ܠܝ، ܐܢܐ ܒܥܒܕܐ ܝܘܢ ܚܛܝܬܐ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܩܕ، ܗܠܒܬ ܡܢ ܩܕܡ ܐܙܠܢ ܕܐܝܢ، ܩܕ ܐܢܐ ܥܣܪܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ، ܝܢ وصايا العشرة، ܝܢ Ten Commandments، ܐܢܐ ܝܢ ܕܘܙܘܬܐ ܝܢ ܐܡܪܝ ܠܗܘܢ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܒܪܢܫܐ ܢܛܪܗ ܝܠܗ ܟܠܗ ܐܢܝ، ܕܘܒܪ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܝܢ أخلاق المسيحية، ܝܢ Christian morals، ܒܬ ܚܙܝܬ ܠܗܘܢ ܓܘ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܢܛܪ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܥܣܪܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܕܗܝ ܦܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܚܕ ممكن ܒܬ ܐܡܪ ܩܕ ܐܢܐ، ܐܡܪܚ، ܠܐ ܩܛܠܢ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܓܢܒܢ. ܠܐ ܥܒܕܢ ܠܗ ܦܠܢ ܦܘܩܕܢܐ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܦܘܩܕܢܐ ܐܚܪܢܐ ܒܬ ܥܒܕܢ ܠܗ. ܐܗܐ ܠܐ ܗܘܝܐ. ܣܒܒ ܝܥܩܘܒ ܫܠܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܐܢܫܐ ܟܠܗ ܢܡܘܣܐ ܢܛܪܗ ܘܒܚܕ ܢܦܠ، ܠܟܠܗ ܢܡܘܣܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܐ ܕܓܢܗܐ. ܣܒܒ ܗܘ ܕܐܡܝܪܗ ܠܐ ܥܒܕܬ ܓܝܪܘܬܐ، ܝܥܢܝ خيانة زوجية، ܗܪ ܗܘ ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܩܛܠܬ. So ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܬ ܐܡܪ ܐܢܐ ܠܐ ܩܛܠܢ ܐܝܢܐ ܒܬ ܥܒܕܢ ܓܝܪܘܬܐ. ܠܐ، ܡܪܝܐ ܠܐ ܩܒܠ ܠܗܘܢ. ܐܢ ܒܢܛܪܐ ܝܘܬ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܓܪܓ ܟܠܗ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܢܛܪܬ ܠܗܘܢ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܫܩܠܬ ܐܘܐ ܒܠܚܡ ܩܐ ܕܝܝ، ܐܘܐ ܠܐ ܠܚܡ ܩܐ ܕܝܝ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܐܢܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܠܐ ܡܨܚ ܢܛܪܚ ܠܗܘܢ، ܐܠܐ ܐܢ ܗܘܝܐ ܛܝܒܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢܝ ܘܡܢܘܟ، ܫܦܩܬ ܕܡܪܝܐ. ܐܢ ܐܝ ܠܐ ܗܘܝܐ ܡܢܢ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܐܚܢܢ ܐܢܐ ܥܣܪܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ، ܒܪܢܫܐ ܒܬ ܗܘܐ عاجز ܩܕ ܬܡܡ ܠܗܘܢ. So ܐܗܐ ܝܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܗܘ ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܕܗܘܡܙܡ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܕ ܥܣܪܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܝܢܐ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܬܪܝ، ܡܢ ܬܗܪ̈ܐ ܝܢ ܓܢܣ̈ܐ ܝܢ أنواع ܝܢ types ܕܚܛܝܬܐ ܕܡܪܝܐ ܟܐ ܣܢܝ ܠܗܘܢ، ܟܐ ܓܢܓܙ ܡܢܗ، ܒܬ ܐܡܪܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܗܕܝܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ. ܐܢܝ ܡܢܘܟܘܢ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܕܚܕܢ ܩܕ ܦܬܚܝ ܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܢܝ، ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ ܝܠܗ، ܒܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܝܠܗ، English ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܠܫܢܐ ܕܗܘܐ. ܘܐܢ ܓܫܩܝܬܘܢ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܡܬܠ̈ܐ، ܝܢ أمثال، Proverbs، ܩܦܠܐܘܢ ܕ6، ܘܓܪܓܐ ܕ16 ܗܠ 19، ܒܬ ܚܙܚ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܒܠܟܐ ܓܘ ܬܚܡܢܬܐ ܠܐ ܝܘܚ ܨܘܠܡܢܐ. ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܢ ܚܛܝܬ̈ܐ ܕܐܚܢܢ ܝܘܕܚ ܠܗܘܢ ܠܐ ܪܓܫܚ ܒܝܗ، ܘܐܝܢܝ ܕܡܪܝܐ ܟܐ ܓܢܓܙ ܡܢܗ، ܟܐ ܣܩܕ ܡܢܗ، ܠܐ ܒܥܝ ܠܢ ܐܚܢܢ ܒܪܢܫܐ ܐܝܟ ܕܥܒܕܚ ܠܗܘܢ. So ܐܢ ܩܪܝܬܘܢ ܡܢܝ ܓܘ ܡܬܠ̈ܐ 6، 16 ܗܠ 19، ܫܡܥܝܡܘܢ ܡܪܝܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܒܦܘܡܐ ܕܫܠܝܡܘܢ ܡܠܟܐ، ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܫܬܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܢܐ ܐܝܢܝ ܕܡܪܝܐ ܟܐ ܣܢܝ ܠܗܘܢ، ܘܕܫܒܥܐ، ܡܢܕܝ ܕܫܒܥܐ، ܟܐ ܓܢܓܙܐ ܓܢܗ ܡܢܗ. ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܢܐ ܫܒܥܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ؟ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ. So ܫܒܘܩܘܢ ܩܕ ܒܠܟܐ ܐܢܐ ܝܘܕܢ ܠܗܘܢ ܠܐ ܝܕܥܢ ܓܢܝ، ܒܠܟܐ ܐܢܬ ܝܘܕܬ ܠܗܘܢ، ܒܠܟܐ ܐܢܬ ܝܘܕܬ ܠܗܘܢ. So ܩܕ ܝܕܥܚ ܠܗܘܢ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܢܐ أنواع ܕܚܛܝܬܐ، ܐܢܐ ܬܗܪ̈ܐ ܕܚܛܝܬܐ، ܩܕ تجنب، avoid ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ. ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܛܝܬ̈ܐ ܕܡܪܝܐ ܠܐ ܡܚܒ ܠܗܘܢ؟ ܚܕ، ܥܝܢ̈ܐ ܪ̈ܡܬܐ، ܝܥܢܝ عيون متعالية. ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܪܝܫܗ ܗܕܟܐ ܗܘܐ ܪܡܐ، ܟܐ ܚܫܒ، ܝܥܢܝ ܚܫܒܐ، ܐܢ ܕܝܢܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠܗ ܝܢܐ ܐܠܬܚ ܡܢܗ ܘܐܠܬܚ ܡܢܗ. ܟܐ ܚܫܒ ܩܕ ܗܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܗܘ ܝܠܗ ܙܘܒܛܢܗ، ܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܕܥܝ ܘܟܠܗ ܓܪܓ ܡܨܝܬܝ ܐܠܗ. ܫܘܗܪܐ، ܥܝܢ̈ܐ ܪ̈ܡܐ. ܐܝ ܕܬܪܝ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܪܝܐ ܠܐ ܡܚܒ ܠܗ، ܕܝܠܗ ܚܛܝܬܐ، ܠܫܢܐ ܕܓܠܐ. ܝܥܢܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܗܘܐ ܕܓܘܠܐ. ܐܝ ܕܬܠܬܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܝܕܐ ܬܦܚܢܐ ܕܕܡܐ ܙܟܝܐ. ܝܥܢܝ أيدي سافكة دما بريئا. ܟܐ ܬܦܚܝ ܕܡܐ، ܟܐ ܡܠܝܙܝ ܓܘ ܩܛܠܐ، ܓܘ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝ ܕܐܪܒܥܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܝܠܗ ܠܒܐ ܬܚܡܢ ܚܘܫܒ̈ܐ ܒܝܫ̈ܐ. ܝܥܢܝ قلب ينشئ أفكارا رديئة. ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܗܘܐ ܝܬܝܒܐ ܬܚܡܘܢܐ ܒܠܝܠܐ ܒܝܘܡܐ، ܡܘܕܝ ܥܒܕܢ ܩܕ ܡܡܪܥܢ ܦܠܢ؟ ܡܘܕܝ ܥܒܕܢ ܩܕ ܡܡܪܥܢ ܦܠܢ؟ ܡܘܕܝ ܥܒܕܢ ܩܕ ܚܪܒܐ ܕܪܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܕܐܘܐ ܝܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܕܝܐ؟ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܒܪܢܫܐ ܗܘܐ ܝܬܝܒܐ ܬܚܡܘܢܐ ܒܕܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܚܘܫܒ̈ܐ ܒܝܫ̈ܐ، ܡܪܝܐ ܟܐ ܣܢܝ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܚܛܝܬ̈ܐ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܚܡܫܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܕܡܪܝܐ ܠܐ ܡܚܒ ܠܗ؟ ܐܩܠܐ ܡܠܝܙܢܐ ܩܐ ܥܒܕܬܐ ܕܒܝܫܬܐ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܗܘܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܐܢ ܨܘܠܡܢܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܕܝܘܡ، ܐܢܐ ܓܘ ܒܠܝܠܐ ܡܘܬܒܠܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ ܡܘܚܝ ܩܕ ܒܥܝܢ ܥܒܕܢ ܠܗ ܕܝܠܗ ܚܪܒܝܘܬܐ ܩܐ ܦܠܢ، ܠܐ ܗܡܢܢ ܐܝܡܢ ܒܗܘܝܐ ܩܝܕܡܬܐ ܩܕ ܩܝܡܢ ܗܘ ܫܘܠܐ ܥܒܕܢ ܠܗ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܕܗܘܐ ܐܢܫܐ ܡܠܝܙܢܐ ܩܕ ܥܒܕ ܒܝܫܬܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܥܒܕ ܛܒܬܐ ܝܐ ܡܠܝܙܢܐ ܩܐ ܥܒܕܬܐ ܕܒܝܫܬܐ. ܐܝ ܕܐܫܬܐ، ܐܝ ܕܡܪܝܐ ܟܐ ܓܢܓܙ ܡܢܗ، ܝܠܗ ܣܗܕܐ ܕܕܘܓܠܐ، ܝܢ ܣܗܕܐ ܕܕܘܓܠܐ، ܕܗܡܙܡ ܕܘܓܠܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܚܕ ܐܢܫܐ شاهد زور ܝܠܗ، ويفوه ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ بالأكاذيب. ܝܥܢܝ ܐܝ ܕܐܡܝܪܐ ܠܝ ܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܙܟܝܐ ܝܠܗ ܡܣܟܢܐ، ܐܙܠ ܒܝܗܒܐ ܣܗܕܘܬܐ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܓܘ محكمة، ܓܘ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܓܘ ܕܝܘܢ، ܩܕ ܕܝܢܝ ܠܗ، ܐܚܟܝ ܗܘ ܐܢܫܐ ܒܠܟܐ بريء ܝܠܗ، innocent ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܝܗܒܐ ܠܗ ܣܗܕܘܬܐ ܕܘܓܠܢܬܐ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܐܝܟ ܐܘܦ ܒܘܬ ܡܫܝܚܐ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܣܗܕܘܬܐ ܕܘܓܠܢܬܐ ܐܝܡܢ محكمة ܒܥܒܕܐ ܗܘܐ. ܡܪܝܐ ܟܐ ܓܢܓܙ ܡܢ ܕܐܗܐ. ܗܘܝܬ ܗܫܝܪ، ܗܘܝܬ ܗܫܝܪ. ܠܐ ܗܘܝܬ ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܝܗܒܚ ܣܗܕܘܬܐ ܕܒܘܚܬܢ ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܟܐ ܚܙܐ ܠܢ. ܠܐ ܥܒܕܬ ܠܗ ܗܘ ܫܘܠܐ. ܪܒܐ ܚܛܝܬܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ، ܡܪܝܐ ܟܐ ܓܢܓܙ ܡܢܗ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܗܘ ܕܫܒܥܐ، ܕܡܪܝܐ ܓܢܗ ܓܢܓܙܐ ܡܢܗ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܙܪܥܢܐ ܕܦܘܠܓ̈ܐ ܒܝܠ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ، زارع خصومات بين إخوة. ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܐܬܘܢ ܬܚܡܢܢ ܕܐܟܝ ܦܠܢ ܦܠܢ ܕܪܢ ܒܐܘܕܠܐ، ܕܐܟܝ ܒܝܫܬܐ ܥܒܕܢ ܩܐ ܦܠܢ، ܕܐܟܝ ܥܕܬܐ ܟܠܦܢܐ، ܕܐܟܝ ܡܠܬ ܟܠܦܢܐ، ܕܐܟܝ ܫܘܬܦܘܬܐ ܟܠܦܢܐ، ܕܐܟܝ ܒܝܬܘܬܐ ܟܠܦܢܐ. ܟܠܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܙܪܥ ܦܘܠܓܐ ܒܝܠ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ. ܐܝܐ ܡܪܝܐ ܓܢܓܙܐ ܓܢܗ ܕܡܪܝܐ ܡܢܗ. ܗܘܝܬ ܗܫܝܪ، ܡܕܪܐ ܒܬ ܐܡܪܢ، ܗܘܝܢ ܗܫܝܪ ܐܢܐ ܘܐܢܬ. ܣܒܒ ܡܪܝܐ، ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܢܐ ܒܝܫܬܐ ܩܡ ܥܝܢܐ ܕܡܪܝܐ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܒܥܝ ܠܗܘܢ ܡܪܝܐ ܩܕ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܗܘܡܙܡ ܠܝ ܐܕܝܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܢܛܪܬܐ ܕ10 ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܝܢܐ أخلاق المسيحية ܕܐܢܫ̈ܐ ܓܪܓ ܢܛܪ ܠܗܘܢ. ܐܝܕܝ ܬܪܝ ܓܘ ܡܬܠ̈ܐ، أمثال، 6 ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ16 ܗܠ 19، ܫܒܥܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܢܐ ܕܡܘܕܟܪܐ ܠܝ ܡܪܝܐ ܟܐ ܓܢܓܙ ܡܢܗ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܝܢܝ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܒܓܢܗ، ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ تجسد ܥܒܕ ܠܗ، ܗܕܝܐ ܒܐܢܫܘܬܐ ܕܝܗ ܒܚܕܪܐ ܓܘܢ، ܘܐܠܗܘܬܗ ܥܡܗ، ܗܕܝܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܡܙܡ ܩܐ ܕܝܢ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕ7 ܕܡܪܩܘܣ، ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ21 ܗܠ 22. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܪܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ؟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܩܐ ܕܝܢ؟ أنواع ܕܒܝܫܬܐ، ܝܢ ܬܗܪ̈ܐ، ܝܢ ܓܢܣ̈ܐ ܕܒܝܫܬܐ، ܝܢ ܚܛܝܬ̈ܐ ܕܥܒܕܚ ܠܗܘܢ ܐܚܢܢ. ܡܘܕܝ ܝܢܐ؟ ܡܪܝܐ ܠܐ ܒܥܝ ܠܢ ܩܕ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ، ܣܒܒ ܡܢ ܓܘ ܠܒܐ ܕܒܪܢܫܐ ܟܐ ܦܠܛܝ ܚܘܫܒ̈ܐ ܒܝ̈ܫܐ. ܚܙܝܡܘܢ، ܡܢ ܓܘ ܠܒܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܗܠܒܬ، ܐܝܡܢ ܡܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܢ ܓܘ ܠܒܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܝܕܥܝܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܒܘܫ ܗܘܢܢ̈ܐ ܝܬܘܢ ܡܢܝ، ܠܒܐ ܚܕ عضلة ܝܠܗ، ܚܕ muscle ܝܠܗ. ܝܥܢܝ، ܕܡܐ ܟܐ ܒܙܒܩ ܠܗ ܓܘ ܦܓܪܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܐܝܐ ܝܠܗ ܚܕܐ فلسفة ܝܗܘܕܝܬܐ، ܓܘ ܡܕܢܚܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ، ܐܘܦ ܐܚܢܢ، ܟܐ ܐܡܪܝ ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܠܒܗ ܪܒܐ ܚܪܒܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ ܠܒܐ، ܝܠܗ ܡܘܚܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܬܚܡܢܬܐ ܕܒܪܢܫܐ، conscience ܕܒܪܢܫܐ. So ܐܝܓܗ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܩܕ ܡܢ ܓܘ ܠܒܐ ܕܒܪܢܫܐ ܟܐ ܦܠܛܝ ܚܘܫܒ̈ܐ ܒܝ̈ܫܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܓܘ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ ܟܐ ܦܠܛܝ ܚܘܫܒ̈ܐ ܒܝ̈ܫܐ. ܡܘܕܝ ܝܢܐ؟ ܐܢܝ ܚܛܝܬ̈ܐ، ܐܘܦ ܐܢܝ ܝܢܐ ܚܛܝܬ̈ܐ، ܚܕ ܬܗܪ ܕܚܛܝܬ̈ܐ، ܕܡܪܢ ܠܐ ܒܥܝ ܠܗܘܢ ܩܕ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ. ܚܕ ܝܠܗ ܓܝܪܘܬܐ، ܐܝܢܝ ܕܝܠܗ خيانة زوجية، ܓܒܪܐ ܠܐ ܗܘܐ ܡܗܘܡܢܐ ܩܐ ܒܟܬܗ، ܝܢ ܒܟܬܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܡܗܘܡܢܬܐ ܩܐ ܓܒܪܗ. ܙܢܝܘܬܐ، ܐܕܝܘܡ ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܪܐ ܕ21، ܐܘܪ̈ܙܐ ܡܢ ܐܘܪ̈ܙܐ ܒܚܝܐ ܝܢܐ، ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܣܕܘܡ ܘܥܡܘܪܐ. ܡܪܝܐ ܩܡ ܡܩܕ ܠܗ، ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܠܐ ܒܥܝ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܒܪܝܐ ܝܠܗ ܟܝܢܐ ܕܒܪܢܫܐ ܘܟܝܢܐ ܕܚܝܘܢ ܬܪܝ، ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ، ܩܕ ܡܢܝܗܝ ܐܬܝܐ ܚܝܘܬܐ، ܩܕ ܒܪܢܫܐ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ ܒܬ ܓܘܪܝ، ܒܬ ܡܩܝܡܝ ܒܢܘܢ̈ܐ. ܗܕܟ ܙܐ ܚܝܘܢ̈ܐ، ܟܝܢܐ ܕܝܗܝ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ ܥܒܝܕܐ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܡܪܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܐܘܪܙܐ ܘܐܘܪܙܐ، ܘܠܐ ܢܩܒܐ ܘܢܩܒܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ، ܐܝܢܝ ܕܐܕܝܘܡ ܒܪܢܫܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܟܡܐ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܐܘܪ̈ܙܐ ܡܢ ܐܘܪ̈ܙܐ ܘܢܩܒ̈ܐ ܡܢ ܢܩܒ̈ܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܓܝܪܘܬܐ ܘܙܢܝܘܬܐ ܘܓܢܒܘܬܐ ܘܩܛܠܐ، ܐܢܝ ܕܡܫܝܚܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ، ܘܛܡܥܟܪܘܬܐ، ܒܝܫܘܬܐ، ܦܫܠܐ ܝܢ خبث، malice، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܠܗ ܠܐ ܨܦܝܝ، ܕܚܛܝܬܐ، ܥܝܢܐ ܒܝܫܬܐ، ܓܘܕܦܐ، ܝܥܢܝ ܓܕܦܬܐ، تجديف، ܚܕ ܐܢܫܐ blasphemy ܡܦܠܚ، ܫܘܗܪܐ، ܡܣܠܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܡܣܠܘܝܐ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܢܝ ܝܢܐ ܒܝܫܬ̈ܐ ܡܢ ܓܘ ܕܒܪܢܫܐ ܟܐ ܦܠܛܝ، ܐܝܢܝ ܕܡܫܝܚܐ ܩܡ ܐܡܪ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܗܡܙܡܢܗ ܐܠܗܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܝ تجنب ܓܪܓ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ. ܓܪܓ ܒܪܢܫܐ ܦܪܩ ܡܢܗ، ܣܒܒ ܝܢܐ ܚܕ ܬܗܪ ܐܚܪܢܐ، ܗܘ ܕܬܠܬܐ ܕܡܘܕܟܪܐ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܕܝܢܐ ܚܛܝܬ̈ܐ ܕܟܐ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܘܠܐ ܪܓܫܚ ܒܝܗܝ. ܗܘ ܣܗܡܐ ܕܐܪܒܥܐ ܕأنواع ܕܚܛܝܬܐ، ܝܢ ܬܗܪ̈ܐ ܕܚܛܝܬܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܠܗܘܢ ܓܘ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܕܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܓܠܛܝ̈ܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ5، ܓܪܓܐ ܕ ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܒܠܟܐ ܡܢ 16، ܐܢ ܓܫܩܚ ܠܗ ܡܢ ܐܘܕܠܐ، ܓܠܛܝ̈ܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ5، ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ، ܫܒܘܩ ܠܝ ܩܪܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܕܡܝܬܐ، ܓܪܓܐ ܕ16 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ22. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܐܡܪܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܚܕܘܪܘܢ ܒܪܘܚܐ ܘܫܗܘܬܐ ܕܦܓܪܐ، ܕܒܣܪܐ، ܐܝܡܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܣܪܐ ܝܥܢܝ ܦܓܪܐ، جسد، ܝܥܢܝ flesh، ܠܐ ܥܒܕܝܬܘܢ. ܣܒܒ ܒܣܪܐ ܟܐ ܫܗܘܬ ܕܪܩܘܒܠ ܕܪܘܚܐ، ܘܪܘܚܐ ܟܐ ܫܗܘܬ ܕܪܩܘܒܠ ܕܒܣܪܐ، ܘܐܢܝ ܬܪܝ ܝܢܐ ܣܩܘܒܠܝ̈ܐ، ܝܢ ܕܪܩܘܒܠܝ̈ܐ ܕܚܕ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܝܢܐ. ܣܒܒ ܐܠܗܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܒܪܝܢ ܝܠܗ، ܩܡ ܒܪܝ ܠܢ ܒܬܪܝ materials، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܬܪܝ elements. ܒܠܟܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܡܨܢ ܡܬܢ ܩܐ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܡܪܘܟܒܐ ܝܠܗ ܒܪܢܫܐ، مركب ܝܠܗ ܒܪܢܫܐ، ܡܢ ܦܓܪܐ ܘܡܢ ܢܦܫܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܝܫܚ ܩܪܝܐ، ܐܘܐ ܐܡܪܝ، ܐܘܐ ܝܠܗ ܒܪܢܫܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܗ ܦܓܪܐ، خارجي ܝܠܗ، ܠܒܕܪ ܝܠܗ، ܘܢܦܫܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܢܦܫܐ، ܝܥܢܝ soul، ܣܒܒ ܓܘܢ ܝܠܗ، ܓܘ ܠܒܐ ܕܒܪܢܫܐ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ ܛܝܡܬܐܘܣ، ܚܕܟܡܐ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܐܡܪܝ ܩܕ ܓܘ ܠܒܐ ܕܒܪܢܫܐ soul ܝܢ ܪܘܚܐ، ܝܢ ܓܢܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܘܬܒܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܓܪܐ ܡܘ ܒܥܐ؟ ܦܓܪܐ ܒܥܐ ܐܟܠܬܐ، ܫܬܝܬܐ، ܕܡܟܬܐ، ܒܛܪܢܬܐ، ܪܘܝܘܬܐ، ܒܘܣܡܐ، ܓܢܒܘܬܐ، ܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܦܓܪܐ ܐܢܝ ܒܥܝ ܠܗܘܢ. ܘܐܝܡܢ ܦܓܪܐ ܐܢܝ ܥܒܕ ܠܗܘܢ، ܪܘܚܐ ܡܘܕܝ ܗܘܝܐ؟ ܝܗܘܝܐ ܡܝܬܐ. ܐܝܟ ܕܫܪܝܬ ܗܘܝܐ ܛܦܛܘܦܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܫܩܠܚ ܡܢܕܝ ܦܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܪܘܚܐ ܝܢ ܓܢܐ ܕܒܪܢܫܐ ܝܠܗ ܓܘ ܨܘܡܐ، ܝܠܗ ܓܘ ܨܠܘܬܐ، ܝܠܗ ܓܘ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ، ܒܩܪܝܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܓܘ ܥܕܬܐ، ܫܡܥܬܐ ܕܟܪܘܙܘܝܬ̈ܐ، ܩܪܒܬܐ ܕܩܘܪܒܢܐ، ܘܚܝ̈ܐ ܕܘܒܪ̈ܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܪܘܚܐ ܝܗܘܝܐ ܪܡܬܐ، ܒܠܗܝܐ ܐܝܟ ܒܗܪܐ ܝܗܘܝܐ، ܦܓܪܐ ܗܘܐ ܢܒܝܠܐ، ܦܓܪܐ ܗܘܐ ܫܡܝܛܐ. ܐܝܡܢ ܕܪܘܚܐ ܗܘܝܐ ܚܝܠܢܬܐ، ܦܓܪܐ ܗܘܐ ܫܡܝܛܐ، ܗܝܟ ܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܠܐ ܒܥܐ، ܠܐ ܡܨܐ ܕܥܒܕ ܐܚܪܢܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܘܠܘܣ ܓܘ فلسفة ܕܝܗ، ܓܘ philosophy ܕܝܗ، ܣܒܒ ܐܡܪܚ، ܓܘ ܬܚܡܢܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܒܥܐ ܡܠܦ ܠܢ ܩܕ ܐܢܝ ܬܪܝ ܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠܝ̈ܐ ܕܥܘܕܠܐ، ܦܓܪܐ ܘܢܦܫܐ. ܘܐܝܬܠܢ ܓܘ ܡܠܦܢܘܝܬ̈ܐ ܕܥܕܬܢ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܡܠܦܢ̈ܐ ܡܗܝܪ̈ܐ ܕܝܢܐ ܩܝܡ̈ܐ ܐܝܟ ܘܪܕܐ ܘܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܒܥܒܕܐ ܝܠܗ ܚܕ ܕܘܪܫܐ ܒܝܠ ܦܓܪܐ ܘܪܘܚܐ. ܦܓܪܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܬ ܗܕܟܐ ܥܒܕ ܠܘܟ ܒܝ ܪܘܚܐ، ܪܘܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܬ ܗܕܟܐ ܥܒܕ ܠܘܟ ܒܝ ܦܓܪܐ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܦܪܩܬܐ، ܓܘ ܕܝܘܢ، ܬܪܘܝܗܝ ܒܬ ܦܝܫܝ ܕܝܢܐ ܡܢ ܥܘܕܠܐ. So، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܢ ܬܗܪ̈ܐ ܝܢ ܓܢܣ̈ܐ ܝܢ أنواع ܕܚܛܝܬ̈ܐ، ܐܝܢܝ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܙܐ تحذير ܥܒܕܢ ܝܠܗ ܡܢܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܒܬ ܩܪܚ ܠܗܘܢ ܓܘ ܓܠܛܝ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ، ܓܠܛܝ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ 5 ܡܢ ܓܪܓܐ 19 ܗܠ 21. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܣܒܒ، 19، ܣܒܒ ܒܐܡܪܐ ܝܕܝܥܐ ܝܢܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܒܣܪܐ، ܝܢ ܦܓܪܐ، ܝܢ جسد، ܕܝܢܐ ܙܢܝܘܬܐ، ܛܢܦܘܬܐ، ܦܚܙܘܬܐ، ܝܢ فجور ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܣܓܕܬܐ ܕܨܢܡ̈ܐ، ܚܪܫܐ، ܕܫܡܢܝܘܬܐ، ܡܩܪܨܬܐ، envy، ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܚܠܢܘܬܐ، ܟܪܒܐ، ܠܐ ܡܨܝܬܐ، ܦܠܝܬ̈ܐ، ܕܘܒܪܘܝܬ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ خصومات ܒܝܠ ܥܘܕܠܐ. ܐܢܝ ܝܢܐ ܗܘ ܬܪܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܢܝ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܩܕ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܩܕ ܡܘܕܝ ܝܢܐ. ܝܥܢܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܒܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܐܘܦ، ܐܝܡܢ ܦܫܘܩܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ خصام وتحزب. ܝܥܢܝ، ܐܡܪܚ، ܚܕ group ܒܬ ܦܠܚܐ ܡܢ ܥܘܕܠܐ، ܚܕ group ܒܬ ܦܠܚܐ ܡܢ ܕܗܝ ܐܚܪܬܐ، ܕܪܩܘܒܠ ܕܦܠܢ، ܝܢ ܕܪܩܘܒܠ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܦܘܠܝܛܝܩܝܐ، ܝܢ ܡܘܕܝ ܕܝܠܗ. ܐܘܦ ܐܢܝ ܝܢܐ تحزب، ܐܝܟ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܦܫܘܩܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܘenvy ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، حسد ܝܠܗ، ܘܪܘܝܘܬܐ، ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܢܝ ܡܪܝܐ ܡܬܘܒܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، بوحي إلهي، ܒܦܘܡܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܕ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܗܘܚ ܗܫܝܪ ܡܢܝܗܝ. ܗܠܒܬ ܐܝܬܢ ܓܘ ܥܕܬ̈ܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܦܠܛ ܠܗܘܢ، ܗܘܡܙܡ ܠܗܘܢ ܩܕ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܚܛܝܬ̈ܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܚܛܝܬ̈ܐ ܩܛܠܢ̈ܐ، ܝܢ ܡܡܝܬܢ̈ܐ، ܝܢ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ خطايا مميتة. ܘܗܠܒܬ ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܗܠ ܐܝܟ ܕܐܢܝ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܟܬܝܒ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܡܙܝܘܕܐ ܝܢܐ ܒܠܟܐ ܛܡܥܟܪܘܬܐ ܕܝܠܗ greed ܘܫܗܘܬܐ ܐܝܪܐ ܝܠܗ ܓܘܗ، ܘحسد ܘܒܚܠܢܘܬܐ ܐܝܪܐ ܝܠܗ ܓܘܗ. ܠܐܟܐ ܡܙܝܘܕܐ ܝܢܐ ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܥܕܬܐ ܐܝܟ ܥܕܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܝܗ gluttony، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܒܐ ܗܘܐ ܒܐܟܠܐ، شراهة ܩܪܝ ܠܗ، ܘܟܪܒܐ، ܘܬܡܒܠܘܬܐ، passiveness. ܗܠܒܬ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܦܪܝܫܐܝܬ ܐܢܝ ܬܠܬܐ ܚܛܝܬ̈ܐ ܕܡܘܕܟܪܐ ܠܝ ܐܠܬܚ ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒ̈ܐ، ܐܟܠܬܐ ܕܪܒܐ ܘܐܡܪܚ ܬܡܒܠܘܬܐ، ܚܒܢܢܘܬܐ. ممكن ܓܘ أمثال ܫܠܝܡܘܢ ܡܠܟܐ ܗܘܐ تطرق ܥܒܝܕܐ ܐܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܝܢܐ ܚܛܝܬ̈ܐ ܙܐ ܩܛܠܢ̈ܐ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܙܐ ܒܫܩܠܐ ܝܢܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ خلاص، ܝܥܢܝ ܐܝܬܠܢ salvation، ܐܝܬܠܢ ܦܘܪܩܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܒܪܢܫܐ ܐܙܠ ܒܬܪܗ ܐܢܝ ܚܛܝܬ̈ܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ، ܗܠܒܬ ܗܝ ܥܕܢܐ ܝܢܐ ܐܢܝ ܚܛܝܬ̈ܐ ܕܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܘܚܢܢ ܩܐ ܕܝܢ، ܚܕ ܐܓܪܬܗ ܩܕܡܝܬܐ ܝܘܚܢܢ ܩܦܠܐܘܢ 5 ܓܪܓܐ ܕ16، ܐܝܬܢ ܚܛܝܬ̈ܐ ܟܐ ܡܘܥܒܕܝ، ܝܢ ܟܐ ܠܒܠܝ ܠܡܘܬܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܕܒܪܢܫܐ continue ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܚܛܝܬ̈ܐ ܘܠܐ ܬܘܒ، ܠܐ ܕܥܪ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܗܝ ܚܛܝܬܐ ܕܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܚܛܝܬܐ ܩܛܠܢܬܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܢܕܝ ܐܚܪܝܐ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܒܣ ܗܘ ܡܢ ܬܗܪ̈ܐ ܕܚܛܝܬ̈ܐ ܘأنواع ܕܚܛܝܬ̈ܐ، ܐܝܢܝ ܕܒܠܟܐ ܥܓܒܝܬܘܢ ܩܕ ܗܕܝܐ ܒܬ ܫܡܥܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܡܢܝ، ܘܐܝܢܝ ܕܒܠܟܐ ܪܒܐ ܡܢܢ ܡܚܒܚ ܠܗܘܢ، ܪܒܐ ܡܢܢ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܗܡܙܡܬܐ ܒܘܬ ܐܢܫ̈ܐ. ܩܝܒܬ، gossip. ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ ܚܘܡܠܢܐ ܕܒܪܢܫܐ ܝܠܗ، ܒܬ ܩܐܡ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܩܕܡܬܐ ܓܠܕܐ، ܝܢ ܩܝܡܐ ܚܕ ܕܢܐ ܩܕܡܬܐ ܓܠܕܐ، telephone ܒܫܩܠܝ ܠܗ، ܒܫܩܠܐ ܠܗ، ܦܠܓܐ ܣܥܬ، ܚܕܐ ܣܥܬ، ܬܝܐ ܗܡܙܘܡܐ، ܗܡܙܘܡܐ، ܩܝܒܬ ܕܐܢܫ̈ܐ، ܗܡܙܡܬܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܢܫ̈ܐ. ܝܐ ܪܒ، ܐܠܗܐ ܟܐ ܩܒܠ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ؟ ܒܠܟܐ ܐܢܬ ܒܬ ܗܡܙܡܬ ܕܪܩܘܒܠ ܕܦܠܢ، ܕܪܩܘܒܠ ܕܦܠܢ ܒܬ ܗܡܙܡܬ. ܐܢܬ ܒܚܫܒܐ ܝܘܬ، ܘܒܠܟܐ ܐܢܐ ܙܐ ܒܚܫܒܐ ܝܘܢ، ܩܕ ܐܢܐ ܕܘܠ ܒܚܡܠܐ ܐܝܡܢ ܒܥܒܕܢ ܗܡܙܘܡܢ ܕܪܩܘܒܠ ܕܦܠܢ ܦܠܢ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܐܠܗܐ ܢܬܝܬܗ ܐܠܢ ܝܠܗ ܘܓܫܘܩܐ ܝܠܗ ܒܝܢ. ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܒܐܡܪܐ. So ܩܝܒܬ ܝܠܗ ܕܪܩܘܒܠ ܕܪܙܝܐ ܕܐܠܗܐ. ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ ܓܘ reality ܕܝܢ، ܓܘ واقع ܕܝܢ، ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܢܐ ܒܬ ܫܩܠܢ ܩܘܪܒܢܐ ܒܬ ܡܬܢ ܠܗ ܓܘ ܦܘܡܝ، ܕܝܠܗ ܦܓܪܐ ܕܡܪܢ، ܒܬ ܢܣܒܢ ܟܣܐ ܕܡܐ ܕܡܪܢ ܒܬ ܫܬܢ ܠܗ، ܐܚܟܝ ܦܠܛܢ ܩܡ ܬܪܥܐ، ܒܬ ܡܫܟܚܢܝ ܚܕ ܚܒܪܐ ܒܬ ܫܪܢ ܗܡܙܘܡܐ ܕܪܩܘܒܠ. ܚܙܐ ܠܘܟ ܡܘܕܝ ܡܘܟܪܙ ܠܗ ܦܠܢ؟ ܚܙܐ ܠܘܟ ܩܫܐ ܦܠܢ ܡܘ ܐܡܝܪܗ؟ ܚܙܐ ܠܘܟ ܫܡܫܐ ܕܐܟܝ ܐܡܝܪܐ ܠܗ ܗܘ ܩܪܝܢܐ؟ ܚܙܐ ܠܘܟ ܦܠܢ ܕܝܗܘܐ ܬܝܒܐ ܬܡܘ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܢܟܦܐ؟ ܚܙܐ ܠܘܟ ܦܠܢ ܕܝܗܘܐ ܥܒܪܬܐ ܬܡܘ ܒܕܐܗܐ ܠܒܫܬܗ؟ ܟܡܐ ܨܘܢܬܐ ܝܗܘܐ؟ ܠܐ ܝܠܗ ܒܢܟܦܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܠܥܕܬܐ؟ ܗܠܐ ܐܢܐ ܬܙܐ، ܗܐ، ܬܙܐ ܩܘܪܒܢܐ، ܬܙܐ ܩܪܝܒܐ ܩܘܪܒܢܐ، ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܪܢ. ܫܘܪܐ ܠܝ ܡܘܕܝ؟ ܘܝ ܪܒܐ ܚܡܠܚ ܒܝܗ، ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܡܚܒܚ ܠܗ، ܩܝܒܬ ܪܒܐ ܡܚܒܚ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܒܠܟܐ ܐܢܐ ܐܕܝܘܡ ܗܘܢ ܟܠܝܐ ܡܟܪܘܙܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܠܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܨܝܘܬܐ ܝܢܐ ܐܠܝ ܗܕܟܐ، ܐܝܢܐ ܐܚܟܝ ܦܬܠܢ ܠܗ ܗܡܙܡܬܝ، ܫܚܠܦܢ ܠܗ، shift ܥܒܕܢ ܠܗ ܗܡܙܡܬܝ، ܡܝܬܝܢ ܒܣ ܕܚܕ ܐܢܫܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܝܕܥܝ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܝܕܥܝ ܠܗ، ܗܡܙܡܢ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܗ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܚܙܠܗܘܢ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܗܕܟܐ ܐܬܝ ܒܫܪܝ ܓܫܘܩܐ ܒܝܝ. ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܟܐ ܡܚܒܚ ܠܗ. ܗܡܙܡܬܐ ܕܕܪܩܘܒܠ ܪܒܐ ܟܐ ܡܚܒܚ ܠܗ. ܬܝܡܘܢ، ܫܡܥܡܘܢ ܝܥܩܘܒ ܫܠܝܚܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܝܥܩܘܒ ܫܠܝܚܐ، الرسول يعقوب، ܝܢ James. ܦܬܘܚܘܢ ܝܠܗ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 3 ܡܢ ܝܥܩܘܒ، ܐܓܪܬܐ ܕܝܥܩܘܒ ܫܠܝܚܐ ܩܦܠܐܘܢ 3، ܘܩܪܝܡܘܢ ܝܠܗ ܡܢ ܫܪܝܬܐ، ܐܢܐ ܒܩܪܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܠܐ ܪܒܐ ܡܠܦܢ̈ܐ ܗܘܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܟܕ ܗܘܝܬܘܢ ܒܝܕܥܝܐ، ܕܝܘܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܬ ܩܒܠܚ. ܣܒܒ ܪܒܐ ܒܓܪܛܐ ܝܘܚ ܟܠܢ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܕܚܕܟܡܐ ܟܐ ܐܡܪܝ: ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܚܛܝܐ. ܐܝܟ ܕܝܥܩܘܒ ܓܢܗ ܒܐܡܪܐ: ܟܠܢ ܟܐ ܓܪܛܚ، ܟܠܢ ܟܐ ܢܦܠܚ. ܐܢ ܐܢܫܐ ܒܗܡܙܡܢ ܠܐ ܓܪܛ، ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܝܠܗ كامل، perfect ܝܠܗ، ܘܠܝܬܢ ܒܪܢܫܐ perfect ܕܡܨܐ ܙܒܛܢ ܐܘܦ ܠܟܠܗ ܦܓܪܐ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܠܥܡܐ ܒܦܘܡܐ ܕܣܘܣܘ̈ܬܐ ܒܕܪܝܐ ܝܘܚ ܕܦܝܫܝ ܙܒܛ ܐܠܢ، ܟܠܗ ܓܘܫܡܝܗܝ ܡܕܘܪܐ ܝܘܚ. ܠܥܡܐ، ܒܬܣܝ ܩܪܝ ܠܗܘܢ ܒܠܫܢܐ English، ܝܢ ܠܓܡ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܦܪܙܠܐ ܝܠܗ ܡܬܐ ܠܗ ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܣܘܣܐ، ܒܥܝܐ ܡܟܠܝ ܠܗ، ܒܓܪܫ ܠܗ، ܒܬ ܥܒܪ ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܗܘ ܣܘܣܐ، ܒܬ ܟܠܐ ܗܘ ܣܘܣܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܢܝ ܡܘܬܒܚ ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܣܘܣܘ̈ܬܐ ܩܕ ܙܒܛܢܚ ܠܗܘܢ. ܘܐܘܦ ܙܐ ܓܡܝ̈ܐ ܗܕܟܐ ܕܝܢܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܠܘܒܠܐ ܡܢ ܦܘܚ̈ܐ ܩܫܝ̈ܐ، ܡܢ عواصف، ܡܢ storms، ܒܚܕ ܣܘܟܢ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܣܬܝܪܢ، ܣܘܟܢ ܪܒܐ ܙܥܘܪܐ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܠܘܒܠܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܦܬܐ ܠܕܗܝ ܦܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܐܝܟ ܗܘ captain ܒܥܝ ܠܗܘܢ. ܒܐܡܪܐ ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܠܫܢܐ ܕܝܠܗ ܗܕܡܐ ܙܥܘܪܐ، ܟܐ ܥܒܕ ܫܘܗܪܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܗܐ ܢܘܪܐ ܙܥܘܪܐ ܡܝܫܬܐ ܟܡܐ ܓܘܪܐ ܟܐ ܛܦܐ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܐܢܬ ܟܠܝܬ ܓܪܫܐ ܚܕ ܓܝܓܪܐ، ܒܠܟܐ ܓܘ ܚܕ ܓܒܐ ܝܠܗ، forest ܝܠܗ، ܗܘ ܓܝܓܪܐ ܚܘܪܦܝ ܠܘܟ، ܕܠܐ ܬܚܡܢܬܘܟ، ܒܬ ܡܩܕ ܠܗ ܟܠܗ ܗܝ ܡܝܫܐ، ܗܝ ܓܒܐ ܕܝܠܗ ܬܡܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ، ܝܥܢܝ ܗܡܙܡܬܐ، gossip، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܢܘܪܐ، ܡܚܠܝܬܐ، ܠܫܢܐ ܢܘܪܐ ܝܠܗ ܘܥܠܡܐ ܕܥܘܠܐ ܝܠܗ، ܘܠܫܢܐ ܓܘ ܗܕܡܢ ܝܠܗ، ܟܐ ܠܟܢ ܠܟܠܗ ܦܓܪܢ. ܣܒܒ ܗܡܙܡܚ ܚܕ ܕܪܩܘܒܠ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܟܐ ܡܠܗܐ ܠܟܪܚ ܕܒܪܝܬܐ، ܘܡܠܗܘܝܐ ܝܠܗ ܐܘܦ ܗܘ ܡܢ ܓܗܢܐ. ܣܒܒ ܟܠܗ ܟܝܢܐ ܕܚܝܘܢ̈ܐ ܘܕܛܝܪ̈ܐ ܘܕܪܓܒܐ ܘܕܦܪ̈ܚܝܬܐ ܘܪܚܫܐ ܘܕܝܡܬܐ ܘܫܪܟܐ، ܦܝܫܝ ܙܘܒܛܢܐ، ܘܦܝܫܐ ܝܢܐ ܙܘܒܛܢܐ ܠܟܝܢܐ ܕܐܢܫܘܬܐ. ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܒܪܐ ܠܗ ܐܕܡ، ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܚܝܘܢ̈ܐ ܟܠܗ ܐܢܬ ܩܪܝ ܠܗܘܢ ܘܡܬܒ ܠܗܘܢ ܫܡܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܠܫܢܐ، ܗܝܟ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܕܙܒܛܢ ܠܗ. ܗܝܟ ܚܕ ܒܪܢܫܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܟܡܐ ܝܠܗ ܚܕ ܗܕܡܐ ܓܘ ܦܓܪܐ ܕܝܢ، ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܝܢ، ܐܝܢܐ ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܙܒܛܢ ܠܗ ܠܫܢܐ. ܒܝܫܬܐ ܕܠܐ ܫܠܝܐ ܝܠܗ، ܡܠܝܐ ܝܠܗ ܣܡܐ ܕܡܘܬܐ. ܒܝܗ ܒܪܘܟܐ ܝܘܚ ܠܐܠܗܐ ܒܒܐ، ܘܒܝܗ ܒܠܝܛܐ ܝܘܚ ܠܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܒܕܡܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܒܪܝܐ ܝܢܐ. ܘܐܗܐ ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܝܐ؟ ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܒܩܝܡܢ ܩܕܡܬܐ، ܒܬ ܫܪܢ ܡܢ ܩܕܡܬܐ ܒܬܠܝܦܘܢܐ ܘܗܡܙܘܡܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܘܐ ܘܕܐܘܐ ܘܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܚܪܬܐ ܒܬ ܐܬܢ ܒܠܝܠܐ، ܒܬ ܟܠܢ ܨܠܘܬܐ، ܐܢܐ ܗܪ ܒܕܗܘ ܠܫܢܝ ܟܠܢ ܨܠܘܬܐ ܒܠܝܠܐ، ܒܬ ܐܡܪܢ: ܒܒܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܦܐܫ ܡܩܘܕܫܐ ܫܡܘܟ، ܐܬܝܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܦܚܠ ܠܗܘܢ ܓܢܗ̈ܝ ܘܚܛܝܬ̈ܝ، ܕܐܟܝ ܕܐܢܐ ܫܒܘܩ ܠܝ ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܐ ܡܘܕܝ ܥܠܕܝܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܐ ܡܘܕ ܥܠܕܝܬܐ ܝܠܗ؟ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܠܗܐ ܠܐ ܦܐܫ ܥܘܠܕܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܠܡܢܝ ܝܘܢ؟ ܚܣ ܠܝ، ܠܓܢܝ ܝܘܢ ܓܚܟܐ. ܩܕܡܬܐ، ܡܢ ܩܕܡܬܐ ܝܘܢ ܣܝܩܐ ܘܨܠܝܐ ܒܐܢܫ̈ܐ، ܒܬ ܐܬܝܢ ܚܪܬܐ ܒܠܝܠܐ ܒܥܝܢ ܥܒܕܢ ܠܗ ܓܢܝ ܨܦܝܝ ܐܢܫܐ، ܗܪ ܒܕܗܘ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܒܠܝܛܐ ܕܝܗ ܒܥܝܢ ܐܬܢ ܒܪܟܢ ܩܐ ܡܪܝܐ. ܝܐ ܡܪܝܐ، ܫܡܘܟ ܦܐܫ ܝܩܝܪܐ، glory ܩܐ ܫܡܐ ܕܝܘܟ، مجد ܩܐ ܫܡܐ ܕܝܘܟ. ܐܠܗܐ ܠܐ ܦܐܫ ܥܘܠܕܝܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܝܢ ܐܗܐ ܠܫܢܘܟ ܒܬ ܡܦܠܚܬ ܠܗ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܪܝܐ ܐܚܟܝ، ܘܐܝܢ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ ܣܒܒ ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܒܪܝܐ، ܝܢ ܠܫܢܝ ܒܬ ܡܦܠܚܢ ܠܗ ܩܕ ܥܒܕܢ ܩܝܒܬ. So ܗܘܐ ܚܫܐ. ܐܘܦ ܐܝܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܕܥܚ ܠܗ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܝܐ ܩܕ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܕܝܠܗ ܬܗܪ̈ܐ ܕܚܛܝܬ̈ܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ، ܝܠܗ ܕܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܝܥܒܕܚ ܠܗ ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܕܥܚ ܒܓܢܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܝܠܗ ܩܣܡܐ. ܝܢ ܩܣܡܐ ܝܠܗ عراف، ܝܢ ܚܕ soothsayer، ܝܢ ܥܒܕܢܐ ܕܚܪ̈ܫܐ، ܝܢ ܦܬܚܢܐ ܕܦܠܐ. ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܒܬ ܗܘܝ ܓܡܝܥܐ ܦܪܝܫܐܝܬ ܡܢ ܟܠ ܐܝܩܪܝ ܩܐ ܚܬܘ̈ܬܝ ܢܩܒ̈ܐ، ܐܡܪܝ ܒܫܬܚ ܚܕ ܩܗܘܐ ܐܝܢܐ ܦܬܚܬ ܠܝ ܚܕ ܦܠܐ. ܘܗܕܟ ܟܐ ܚܡܠܚ، ܟܐ ܚܙܚ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܕܐܟܝ ܥܒܕܝ ܠܗ ܟܣܐ ܡܚܕܪܝ ܠܗ ܗܕܟܐ. ܘܒܫܪܝܐ ܗܝ ܒܟܬܐ ܙܐ ܒܐܬܝ ܠܗ ܚܕܟܐ ܘܒܐܬܝ ܠܗ ܚܕܟܐ ܘܠܐ ܡܘܕܥܝ ܡܘܕܝ ܡܘܕܝ. ܝܕܥܝܬܘܢ ܐܢܐ ܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܪܙܝܐ ܕܐܠܗܐ، ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܓܘ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܗ، ܓܘ تثنية، ܓܘ ܬܢܝܢ ܢܡܘܣܐ، Deuteronomy، ܩܦܠܐܘܢ 18، ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ9 ܗܠ 14، ܒܬ ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܕܡܪܝܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܗܐ ܫܘܠܐ ܝܠܗ. ܡܪܝܐ ܠܐ ܒܥܝ ܠܢ ܕܗܘܚ عرافين، soothsayers، ܠܐ ܒܥܝ ܠܢ. ܣܒܒ ܐܢܐ ܟܠܗ ܒܪ̈ܘܚܬܐ ܒܝ̈ܫܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܥܒܝܕܐ. ܩܕ ܐܢܐ ܒܬ تنبؤ ܒܬ ܥܒܕܢ، ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܒܬ ܡܕܥܝܢ ܩܕ ܐܘ ܕܝܠܗ ܒܪܩܘܒܠܝ ܩܕ ܒܬ ܐܬܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܪܝܫܘܟ، ܝܢ ܨܦܝܘܬܐ ܝܢ ܚܪܒܐ، ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܗܐ ܫܘܠܐ. ܣܒܒ ܚܕ ܟܐ ܝܕܥ ܒܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܢ ܓܘ ܒܪܢܫܐ، ܝܠܗ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܐܚܟܝ ܡܪܝܐ. ܐܚܟܝ ܡܪܝܐ. ܠܐ ܒܢܬ ܥܠ ܦܬܚܢ̈ܐ ܕܦܠܐ. ܠܐ ܒܢܝܬ ܥܠ ܦܬܚܢ̈ܐ ܕܦܠܐ. ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘ ܐܝܕܝܗܝ، ܐܢܐ ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܡܕܢܚܐ ܓܘ ܡܫܠܡܢܘܬܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܐܝܕܝܗܝ ܟܐ ܩܪܝ ܗܘܘ ܦܠܐ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܓܘ ܛܣܐ ܕܡܝ̈ܐ ܟܐ ܩܪܝ ܗܘܘ ܦܠܐ. ܐܢܐ ܝܢܐ ܪ̈ܘܚܬܐ ܒܝ̈ܫܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܪܝܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܘܗܠܒܬ ܐܗܐ ܕܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܕܐܕܝܘܡ. ܐܝܢܐ ܙܒܢܝܬܘܢ ܝܠܗ، ܕܥܪܝܬܘܢ ܝܠܗ، ܡܚܠܝܬܐ، ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܣܘܡܪܝܝܢ، ܒܒܠܝ̈ܐ، ܟܠܕܝ̈ܐ، ܐܟܕܝ̈ܐ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܟܠ ܐܢܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܝܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܩܕܡܬܐ. ܟܠܕܝܘܬܐ ܝܥܢܝ ܝܠܗ تنجيم، astronomy، ܐܢܝ ܕܝܩܪܝ ܓܘ ܟܘܟܒ̈ܐ ܩܪܝ ܠܗܘܢ. ܐܝ ܪܒܐ ܥܬܝܩܬܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܐܝܢܐ ܡܪܝܐ ܩܒܘܠܘܗ ܝܠܗ؟ ܚܣ ܠܝ. ܡܪܝܐ ܠܐ ܒܥܝ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܓܪܓ ܗܘܚ ܗܫܝܪ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܠܐ ܝܬܒܚ ܐܢܫ̈ܐ، ܒܠܟܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܚܬܘ̈ܬܝ ܒܬ ܐܡܪܝ، ܠܐ، ܠܐ، ܝܬ ܟܣܝ، ܠܐ ܝܠܗ، ܐܚܢܢ ܩܐ ܚܘܠܡܢܐ ܝܘܚ، ܐܚܟܝ. ܝܥܢܝ ܒܥܝܢ ܦܬܚܢ ܚܕ ܦܠܐ ܩܐ ܚܘܠܡܢܐ. ܠܝܬܢ ܩܐ ܚܘܠܡܢܐ. ܠܝܬܢ ܦܠܐ ܩܐ ܚܘܠܡܢܐ. ܣܒܒ ܒܠܟܐ ܗܝ ܒܟܬܐ ܒܬ ܐܬܝܐ، ܝܢ ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܒܬ ܐܡܪ ܠܝ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܕܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܡܡܪܥܢܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܕܡܟܢ ܟܠܗ ܠܝܠܐ ܘܝܘܡܐ. ܒܬ ܗܘܢ ܬܚܡܘܢܐ ܡܘ ܒܬ ܐܬܐ ܒܪܝܫܝ. ܐܢܬ ܐܠܗܐ ܠܐ ܒܥܝ ܠܘܟ ܗܕܟܐ. ܐܠܗܐ ܒܥܝ ܠܘܟ ܩܕ ܕܪܬ ܠܗ ܟܠܗ ܣܒܪܐ ܕܝܘܟ ܒܝܗ. ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܕܟܐ فرج ܝܗܒܠ ܠܢ، ܟܐ ܦܬܚ ܠܢ ܓܘ ܦܬܢ، ܝܗܒܠ ܠܢ hope، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܫܪܝ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ ܡܪܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܒܢܬ ܥܠ ܒܪܢܫܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܠܐ ܬܬܟܠܘܢ ܥܠ ܫܠܝܛܐ ܘܥܠ ܒܪܢܫܐ. ܠܐ ܒܢܬ ܥܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܐܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ، سلطة، ܝܢ authority، ܘܠܐ ܥܠ ܒܪܢܫܐ. ܢܦܩܐ ܪܘܚܗ ܘܗܦܟ ܠܐܪܥܗ. ܪܘܚܗ ܒܬ ܦܠܛܐ، ܐܠܗܐ ܒܬ ܫܩܠ ܠܗ ܪܘܚܗ، ܒܬ ܡܐܬ. ܐܢܬ ܠܐ ܒܢܬ ܠܕܐܢܝ. ܒܢܝ ܠܗ ܟܠܗ ܗܝܒܝܘܟ، ܒܢܝ ܠܗ ܟܠܗ ܗܝܒܝܘܟ ܠܡܪܝܐ، ܠܐ ܠܦܠܐ ܓܘ ܦܢܓܢ̈ܐ، ܘܠܐ ܠܐܝܕܬ̈ܐ، ܘܠܐ ܓܘ ܡܐܢ̈ܐ ܕܡܝ̈ܐ، ܘܠܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܘܗܘ ܕܚܪ̈ܫܐ ܙܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܕܚܪ̈ܫܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܝܥܒܕܝ ܠܗܘܢ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܓܘܪܐ ܒܟܬܐ ܒܬ ܥܒܕܝ ܠܗܘܢ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܥܘܕܠܐ. ܗܘ ܕܥܒܕ ܠܗ ܐܗܐ ܫܘܠܐ، ܐܘܦ ܓܘ ܣܘܢܗܕܘܣ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܗܕܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܦܝܫܝ ܡܘܚܪܡܐ. ܥܒܕܬ ܚܪ̈ܫܐ ܩܕ ܡܬܬ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܚܪܒܝܘܬܐ ܒܝܠ ܐܚܘܢܐ ܠܐܚܘܢܐ، ܒܝܠ ܚܬܐ ܠܚܬܐ، ܒܝܠ ܟܠܦܬܐ ܠܟܠܦܬܐ. ܐܢܐ ܝܢܐ ܚܛܝܬ̈ܐ ܕܐܚܢܢ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ ܒܠܟܐ ܘܠܐ ܝܘܚ ܪܓܝܫܐ ܒܝܗ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܣܒܒ ܐܡܝܪܐ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܒܛܝܒܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܢ، ܝܥܢܝ ܒܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܘܢ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܒܣ ܗܝ ܥܕܢܐ ܓܪܓ، ܐܢ ܝܘܚ ܥܒܝܕܐ ܓܪܓ ܪܦܚ ܐܝܕܐ ܡܢܗ. ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܒܬ ܕܐܢ ܠܢ ܚܪܬܐ. ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܫܦܩܬܗ، ܒܪ̈ܚܡܗ ܗܝܪܢ ܩܕ ܐܢܐ ܬܗܪ̈ܐ ܕܚܛܝܬ̈ܐ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܫܡܝܥܐ ܠܢ، ܗܘܚ ܗܫܝܪ ܡܢܗ، ܪܚܩܚ ܡܢܗ ܟܡܐ ܕܡܨܚ ܒܛܝܒܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܨܠܚ ܨܠܘܬܐ ܟܠܢ ܡܢ ܥܘܕܠܐ ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܘܚ: ܝܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܫܟܘܪܘܟ ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܩܕ ܩܡ ܗܝܪܬ ܠܢ ܒܫܦܩܬܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ ܩܕ ܫܡܝܥܐ ܠܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܘܟ. ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܚܢܢ ܒܟܝܢܐ ܕܝܢ ܝܘܚ ܙܒܘܢ̈ܐ، ܝܘܚ ܚܠܫ̈ܐ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܥܒܕܚ ܚܛܝܬ̈ܐ ܝܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܝܕܥܬܢ، ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܒܠܐ ܝܕܥܬܢ. ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܗܝܪܢ ܝܐ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܘܡܪܐ ܕܡܪ̈ܘܬܐ، ܕܐܢܬ ܒܕܡܘܟ ܙܟܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܡܝܬ ܠܘܟ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܝ ܚܛܝܐ ܘܚܪܬܐ ܐܢܝ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܕܝܢܐ ܒܫܡܥܝܢ. ܗܝܪܢ ܝܐ ܡܪܝܐ ܩܕ ܢܛܪܚ ܗܡܙܡܢܘܟ ܘܥܒܕܚ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܢܬ ܒܣܡܐ ܠܘܟ ܒܝܗ ܐܚܟܝ، ܘܠܐ ܥܒܕܚ ܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܕܓܢܢ ܝܢ ܕܦܓܪܢ، ܡܘܕܝ ܦܓܪܢ ܒܥܐ، ܐܠܐ ܪܘܚܢ ܡܘܕܝ ܒܥܝܐ. ܩܕ ܗܘܝ ܠܢ ܝܐ ܡܪܝܐ ܚܘܪܦܬܘܬܐ ܩܡ ܕܝܘܢ̈ܐ ܕܝܘܟ ܐܝܡܢ ܕܐܢܬ ܒܬ ܐܬܝܬ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܘܟ ܒܗܡܙܡܢܘܟ ܪܘܚܢܝܐ ܘܐܠܗܝܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܝܡܢ ܕܐܢܬ ܒܬ ܐܬܝܬ ܐܡܝܪܘܟ ܩܐ ܬܠܡܝܕܘܟ: ܡܪܡܘ ܪܫܘܟܘܢ ܣܒܒ ܦܘܪܩܢܘܟܘܢ ܐܬܐ ܠܗ. ܗܝܪܢ ܝܐ ܡܪܝܐ ܩܕ ܗܘܝ ܠܢ ܚܘܪܦܬܘܬܐ ܩܡ ܕܝܘܢ̈ܐ ܕܝܘܟ ܝܐ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܘܡܪܐ ܕܡܪ̈ܘܬܐ. ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ ܫܡܘܟ ܒܟܠܗ ܗܝܪ̈ܝܬܘܟ، ܐܕܝܘܡ ܘܟܠ ܥܕܢܬܐ ܘܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܣܗܡܐ ܕܐܪܒܥܐ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܬ ܗܘܐ ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܦܪܩܚ ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܛܝܬ̈ܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ خلاص ܕܝܢ، ܕܐܟܝ ܦܪܩܚ ܡܢܝܗܝ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܩܐ ܕܝܗ ܒܫܒܩܢܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܒܛܝܒܘܬܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܟ ܕܗܡܫܐ ܐܡܝܪܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܨܠܝܡܘܢ ܒܘܬ ܕܝܝ ܚܛܝܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ ܕܡܪܢ. ܡܚܝܠܐ ܝܘܢ ܒܥܠܡܐ، ܡܝܪܐ ܓܘ ܚܛܝܬܐ، ܓܢܝ ܠܘܟܢܬܐ، ܝܘܡܝ ܒܗܪܢܐ، ܡܘܚܕܪܝ ܠܚܫܟܐ، ܘܫܡܝ ܗܘܝܘܢ